አምላክ ቅዱሳን ቅዱስ ወክቡር ወኃያል ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘይትነበብ አመ 12 ለወርኃ የካቲት በረከቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስሌነ ለዓለመ ዓለም አሜን። ወኮነ እምድኅረ ዝንቱ ነገር ወሀሎ አሐዱ ብእሲ ነዳይ ዘዐቢይ ሃይማኖቱ ውስተ ውእቱ ብሔር ይስእል ወይጸልይ መዓልተ ወሌሊተ ወይቤሎ ለቅዱስ ሚካኤል ኦ እግዚእየ ሀበኒ ሲሳየ ዕለት ወአራዘ አመት ወአራዘ አመት ወሀካይ ብእሲሁ ወኢይወፅእ እምነ ቤቱ ውስተ ተግባር ወስራሕ ወአልቦ ተግባር ዘየአምር ወኢይሠርሕ ምንተኒ ወኢአሐተኒ ሰዓተ ወኢየአምር ነጊደ። ወእምዝ መጽአ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት በሕልም ኀበ ውእቱ ብእሲ ነዳይ ወአስተርአዮ ወይቤሎ እፎ አንተ ሀካይ ብእሲ ዘኢተአምር ኅዳጠ ግብረ ኢሐሪሰ ወኢነጊደ ወትስእለኒ መዓልተ ወሌሊተ ወትብል ተሣሃለኒ አይኑ አይኑ ወይንከ ወአይኑ ስርናይከ ወአይኑ ተግባርከ ወስራሕከ ከመ እባርክ ለከ። ኦ ሀካይ ብእሲ አልበከ ዘትሠይጥ ወትሣየጥ ወእፎ ትብለኒ ሚካኤል ሊቅየ ተሣሃለኒ አይቴኑ ሀለወ ተግባርከ ዘውእቱ ጻማከ ኢሰማዕከኑ ዘከመ ይቤሎ እግዚአብሔር ለአዳም አበ ኩሉ ዓለም አመ ተዐደወ ትእዛዘ ሕጉ በብህሎቱ ለእኩይ ዲያብሎስ ኢይቤሎኑ ኢይቤሎኑ ይእቲ ምድር እንተ እምኔሃ ወፃእከ ወኀቤሃ ትገብእ ተገበር ወበሃ ተገብከ ተዘተ ወብላዕ ለይብቁልከ ሦክ ወአሜከላ ወአንተሰ ኢትትገበር ወትብለኒ ባርከኒ ወዘንተ ብሂሎ ዐርገ ውስተ ሰማያት ወሶበ ጸብሐ ተንሥአ ዝኩ ነዳይ ወሖረ ኀበ ቤተ ክርስቲያን ወቦአ ቤቶ ለቅዱስ ሚካኤል ከመ ይጸሊ ወይቤ ኦ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ሑር ምስሌየ ወኢትኅድገኒ። ወእምዝ ወፂኦ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ረከቦ አሐደ ረከቦ አሐደ ብእሴ ባዕለ ወፈራሄ እግዚአብሔር ወይሁብ ብዙኀ ምጽዋተ ለነዳያን ወለምስኪናን ወይቤሎ ዝኩ ነዳይ መሐረኒ እግዚእየ ወሀበኒ ልቃሐ ምእተ ዲናረ ከመ እሑር ወእንግድ ቦቱ ወእርዳእ ነፍስየ ወንዋየከ ምስለ ረባሑ እፈድየከ ወይቤሎ ውእቱ ባዕል ለነዳይ አንሰ ኢየአምረከ ወእመ አኮ አምጽእ ዘይትሐበየከ አሐደ እምዘ ከመ ኢይኩን ጽልእ ማእከሌየ ወማእከሌከ ሀበኒ ዋሕሰ ዘያገብእ ሊተ ንዋይየ ወይቤሎ ዝኩ ነዳይ ለውእቱ ባዕል ወአልቦ ዘይትዋሐሰኒ እስመ ነዳይ አነ ወባሕቱ ለእመ ኮነ ፈቃድከ ወመሐርከኒ ተንሥእ አንተ ወአነ ክልኤነ ንሑር ኀበ ቤተ ክርስቲያኑ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ውእቱ ሊቅየ ይትዋሐሰኒ ወይቤሎ ውእቱ ባዕል ሶበሰ አንተ ትትአመን በቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት አነሂ አአምን ቦቱ ተንሥእ ተንሥእ ንሑር። ወእምዝ ሖሩ ክልኤሆሙ ውስተ ቤተ ክርስቲያን ወቆሙ ኅቡረ ኀበ ሥዕሉ ለቅዱስ ሚካኤል ወይቤ ዝኩ ነዳይ ኦ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ሊቅየ ተዋሐሰኒ በበይነ ዝንቱ ባዕል እስመ ኢአምነኒ እምዮም እስከ አመ 12 ለሰኔ በእዴከ አገብእ ሎቱ ወርቆ ለባዕለ ንዋይ ወይቤሎ ዝኩ ባዕል ሰማዕኩ ነገረከ ተንሥእ ንሑር ከመ አሀብከ እስመ ዕጹበ ኮኖ ሎቱ ዝንቱ ነገር ለውእቱ ባዕል ወእምዝ ወፅኡ እምቤተ ክርስቲያን ወሖሩ ክልኤሆሙ ኅቡረ ውስተ ቤተ ውእቱ ባዕል ወወሀቦ ምእተ ዲናረ ውእቱ ባዕል ወነሥአ ውእቱ ነዳይ ምእተ ዲናረ ዘወሀቦ ወገብአ ውስተ ቤቱ እንዘ ይትፌሣሕ። ወእምዝ ሖረ ብሔረ ሮሜ ወነገደ ቦቱ ወረብሐ። ወእምዝ ሶበ አእመረ ከመ በጽሐ ጊዜሁ ለውእቱ አመ 12 ለሰኔ ዕለተ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወኢክህለ ይግባእ ውስተ ብሔሩ ተከዘ ወሐዘነ ዐቢየ ሐዘነ ወሐለየ በልቡ ወይቤ ምንተ እገብር እስመ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ዘረሰይክዎ ሎቱ ዋሕሰ በጽሐ ጊዜሁ ወኢይትከሀለኒ ዮም እብጻሕ ወኢይትከሀለኒ ዮም በዚ ሶቤሃ ተዘከረ ረድኤቶ ለቅዱስ ሚካኤል ወኃይለ አምላኩ ወእምዝ ሰፍሐ እዴሁ ውስተ ሰማይ ወአንቃዕደወ ላዕለ ወጸለየ ወአምነ በጽኑዕ ልብ ወበርቱዕ ሃይማኖት ወነሥአ ምእተ ዲናረ ምስለ ረባሑ አብሳ ለባዕለ ዕዳ ወዐቆረ በቁናማት ወጸሐፈ ውስቴቱ ለቁናማት ስሙ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወስመ ባዕል ወስመ ዚአሁ ጸሐፈ ምስሌሆሙ ወእምዝ ተንሥአ ወሖረ ኀበ ነሃቢ ወይቤሎ ለነሃቢ ግበር ሊተ ሣጹነ ዘዐረር ወገበረ ሎቱ ሣጹነ ዘዐረር ወእምዝ ነሥአ ውእተ ቁናማተ ወወደየ ውስቴቱ ዘካ ወእምዝ አመ ዕለተ መዓልተ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ሖረ ውስተ ፈለግ ወቆመ ላዕለ ሐይቀ ባሕር ወጸለየ ጸሎተ ወጸሎተ ወንጌል አእኰቶ ወባረኮ ለእግዚአብሔር ወጸርሐ በሃይማኖት ፍጹም ወይቤ ኦ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት አንተ ተአምር ዘከመ ተዋሐስከኒ ወዕለተ በዓልከ ዮም ቅድሜየ ወቅድሜሁ ለባዕል ወአንሰ ርሑቀ ብሔረ ሀሎኩ ወኢይትከሀለኒ እብጻሕ ዮም እስክንድርያ ወናሁ ወሀብኩከ ንዋዮ ለባዕል ምስለ ረባሑ ወአንተ አብጽሕ ሊተ ለባዕለ ዕዳ ወፈጺሞ ጸሎቶ ወገረ ውእተ ሣጹነ ውስተ መራሕቱ ውስተ ማይ። ሶቤሃ ተርእየ ዐቢይ ዓሣ ወቀርቦ ወውኅጦ ለሣጹን ወእምዝ ሖረ ዝኩ ዓሣ በአሐቲ ሌሊት ወስድስቱ አውራኅ ወስድስቱ ዕለት ወበጽሐ በሳኒታ በጊዜ ሠረቀ ፀሐይ ኀበ ሐይቀ ባሕር ዘእስክንድርያ ወበይእቲ ዕለት አዘዞሙ ዝኩ ባዕል ለአግብርቲሁ ከመ ይንሥኡ መሣግሪሆሙ ውስተ ባሕር ወያሥግሩ ዓሣ በእንተ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወተእኅዘ ዝኩ ዓሣ ወአምጽእዎ ኀበ ውእቱ ባዕል ወተፈሥሐ ባዕል ሶበ ርእዮ እስመ ዐቢይ ውእቱ ወይቤሎሙ ባዕል ለዝኩ ቅዱስ ሚካኤል አምጽአ ሊተ ለበዓሉ ዘንተ ዓሣ አምጽአ ሊተ ለበዓሉ ዘንተ ዓሣ ወአዘዞሙ ለአግብርቲሁ ይሥጥጥዎ ለዝኩ ዓሣ ወሶበ ሠጠጥዎ ከርሦ ረከቡ ዘንተ ሣጹነ በውስተ ከርሠ ዓሣ ዘውኅጦ ወይቤሎ ዝኩ ባዕል ለዐቃቤ ቤቱ አንብር ዘንተ ሣጹነ እስከ ነአምር ወንሰምዕ ዘኮነ በብሔርነ ወበውስተ ባሕር ዘኮነ ኩሎ። ወእምድኅረ ኅዳጥ መዋዕል አተወ ብሔረ እስክንድርያ ዝኩ ነዳይ ወረከቦ ባዕለ ዕዳሁ ወይቤሎ እፎ ገበርከ ከመዝ አሚንየ እንዘ ወሀብኩከ ንዋይየ እፎ በጊዜሁ ኢወሀብከኒ ወኢፈደይከኒ። ወይቤሎ ዝኩ ነዳይ አንተ ለዘተወሀብከኒ ወሀብክዎ ቦኑ ኢወሀበከ በእዴሁ። ወይቤሎ ባዕል በአይቴ ረከብኮ ለዘተወሀበከ ከመ ተሀቦ። ወይቤሎ ነዳይ ሶበ በጽሐ ዕድሜሁ እንዘ ሀሎኩ ርሑቀ ብሔረ ወእመ ኢክህልኩ አነ በጺሐ ኀቤከ በዕለተ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ነሣእኩ ውእተ ዲናረ ምስለ ረባሑ 50 ዘረባሕኩ ለከ ወኀተምክዎ ውስተ ቁናማተ ጸሐፍኩ ላዕሌሁ ስመ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ስመከ ወስምየ ወረሰይክዎ ውስተ ሳጥን ወኀተምክዎ። ወነሣእኩ ዝኩተ ሳጥነ ወገደፍክዎ ውስተ ባሕር በመኃትመ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እንዘ እብል ኦ ሚካኤል ሊቀ መላእክት አንተ ተአምር ዘከመ ተወሀብከኒ ነዋ። እንከ አንተ ሀቦ ወአግብእ ሎቱ ለበዓለ ዕዳየ ንዋዮ። ወሶበ ነገሮ ዝኩ ነዳይ ዘንተ ተዘከረ ውእቱ ባዕል ዘኮነ እምቅድመ ኅዳጥ መዋዕል ወአዘዞ ለዐቃቤ ቤቱ ወይቤሎ አምጽእ ሊተ ውእተ ሳጥነ ዘተረክበ በውስተ ከርሰ ዓሣ በዕለተ በዓሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት። ወአምጽአ ውእቱ አኀዞ በእዴሁ ወይቤሎ ለነዳይ ዝንቱኑ ዘትቤሎ ሳጥንየ ውእቱ። ወይቤሎ ለባዕል እወ እግዚእየ ወአርኀዎ በጊዜሃ ወረከቦ ስሞ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወስመኒ ወስመ ባዕልኒ ጽሑፈ ወስመ ላዕለ ቁናማት ወረከቦ በውስቴቱ ምእተ ዲናረ ወ50 ረባሐ። ወበይነ ዝንቱ ነገር አንከረ ባዕል በተአምራቱ ለቅዱስ ሚካኤል ወኃይለ አምላኩ አእኰቶ ለእግዚአብሔር ወባረኮ ወሰብሖ ነሥአ ውእተ ዲናረ ወረባሐኒ ወይቤሎ ባዕል ለነዳይ ኦ እኁየ ዐቢይ ሃይማኖትከ አማን አንተ ገብረ እግዚአብሔር ኢይነሥእ እምኔከ ዘንተ ረባሐ። ወነሥአ ውእቱ ባዕል 50 ዲናረ እምንዋዩ ወአግበረ ጽዋዐ ቤተ ክርስቲያን ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ከመ ይኩኖ ለተዝካሩ። ወተዓረኩ ክልኤሆሙ እምአሚሃ እስከ ዕለተ ዕረፍቶሙ ወነበሩ ኅቡረ በሰላመ እግዚአብሔር። ወዝንቱ ኩሉ ዘኮነ በስእለቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት። ወለነኒ ይምሐረነ ወይሣሃለነ እግዚአብሔር በኃይለ ጸሎቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወይዕቀበነ ለኩልነ ውሉደ ጥምቀት ለዓለመ ዓለም። ተአምሪሁ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወስእለተ ተንባል ትምክህተ ልዕልናሁ ወሀብተ ረድኤቱ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወዘከመ ሀሎ አሐዱ ብእሲ ኄር ወፈራሄ እግዚአብሔር ወይገብር ምሕረተ ለእግዚአብሔር ወያሤኒ ለኩሉ ሰብእ በእንተ ስሙ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት በኩሉ ጊዜ። ወሶበ ርእየ ሰይጣን ጸላኤ ሠናይ ጸረ ኩሉ ውሉደ አዳም ቀንአ ወአምጽአ ላዕሌሁ ደዌ እኩየ ወኮነ መጻጉዐ ወሐመ ብዙኀ ሕማመ ወኮነ ዝኩ ብእሲ የዐወዩ ኩሎ ጊዜ። እስመ ጸንዐ ላዕሌሁ ደዌ ወእምጽንዐ ደዌሁ ስእነ ተንሥኦ እምስካቡ። ወበእንተዝ ሰአሎሙ ለአዝማዲሁ ወለአግዋሪሁ ከመ ይጹርዎ ወይስድዎ ኀበ ቤተ ክርስቲያኑ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወእሙንቱ ወሰድዎ በሌሊት ዘእንበለ ያእምር ሰብእ ወበከመ ይቤሎሙ አንበርዎ ኀበ ሀሎ ሥዕሉ ለመልአክ ክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት። ወእምዝ ሶቤሃ አኀዘ ውእቱ ብእሲ ይትመሀለል ወያስተበቍዕ በትጉህ ልብ ኀበ ቅዱስ ሚካኤል እንዘ ይብል ከመዝ ኦ እግዚእየ ሊቀ መላእክት ቅዱስ ሚካኤል ተዘከረኒ በጸሎትከ ቅድመ እግዚአብሔር ወዓዲ ነዓ ርድአኒ ወአድኅነኒ ወፈውሰኒ እምዝንቱ ደዌ እኩይ ዘረከበኒ እስመ አነ ገብርከ ነበርኩ። እንዘ እገብር ተዝካረከ ተአሚንየ በጸሎትከ። ወእንዘ ይብል ከመዝ ምስለ ብካይ ወአንብዕ መሪር እንዘ ይጐድእ እንግድዓሁ ሶበ ኮነ መንፈቀ ሌሊት ሠረቀ ላዕሌሁ ብርሃን ዐቢይ ወነበቦ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እምውእቱ ብርሃን እንዘ ይብል ከመዝ ተንሥእ ወሕየው እምዝንቱ ደዌከ እስመ እግዚአብሔር ፈወሰከ። ናሁ ፈወሰከ እግዚአብሔር ወወሀበከ ጥዒና ኢተአብስ እምዝ ዳግመ ወኢትግበር ኃጢአተ ከመ ዘየዐቢ ኢይርከብከ። ወዘንተ ብሂሎ ሰፍሐ እዴሁ ወገሰሶ ለነፍስቱ ወይቤሎ ተንሥእ ወሑር እግዚአብሔር ፈወሰከ ወአጥዐየከ። ወሶበ ነቅሐ እምንዋሙ ተንሥአ ወሖረ በእገሪሁ ርቱዐ። እንዘ የአኵቶ ለእግዚአብሔር አምላከ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወተፈሥሐ ጥቀ በእንተ ዘሐይወ እምደዌሁ ወሰገደ ቅድመ ሥዕሉ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እንዘ ይዜምር በቃለ ፍሥሐ ወሐሤት። ወሶበ ርእዩ ኩሎሙ ሕዝብ ዘንተ ተአምረ ወመንክረ ዐቢየ አንከሩ አስተዐጸቡ ዕበዮ ወክብሮ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወአብዝኁ ውዳሴሁ ወተሰምዐ ዜናሁ ወተአምሪሁ ወእለ ርእዩ ተአምሪሁ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ነገሩ ለኩሉ ሰብእ። ወውእቱኒ ብእሲ ዘሐይወ አፈድፈደ ገቢረ ሠናይ እምቀዳሚ ወኢያብጠለ ገቢረ ተዝካሩ አመ 12 ለለኩሉ አውራኅ እስከ አመ ዐረፈ ወቦአ ውስተ መንግሥተ ሰማያት በስእለቱ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት መልአከ ሣህል ወምሕረት። ለነኒ ያድኅነነ ንጉሠ ስብሐት በትንብልናሁ ለቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት እሞተ ኃጢአት ያድኅነነ እምዕለት እኪት ወእምሰዓተ መንሱት ወያውርሰነ መንግሥተ ሰማያት ወየሀበነ ተስፋ በዝ ዓለም ወበዘይመጽእ ዓለም ለዓለመ ዓለም። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። አመ 12 ለወርኀ የካቲት ተዝካረ በዓሉ ለመልአክ ክቡር ሊቀ መላእክት። በዛቲ ዕለት ፈነዎ እግዚአብሔር ሎቱ ስብሐት ለመልአክ ክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት ኀበ ሶምሶን ረዓይታዊ ወረድኦ እስከ ሞኦሙ ለሰብአ ፍልስጥኤማውያን ወቀተሎሙ ቀትለ ወወሀቦ እግዚአብሔር ኃይለ ላዕሌሆሙ ወአጥፍኦሙ ወቀተለ እምኔሆሙ በአሐቲ ዕለት 1000 በመንሰከ አድግ። ወሶበ ጸምአ ወቀርበ ለመዊት አስተርአዮ ሎቱ ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወአጽንዖ ወአውኀዘ ሎቱ ማየ እምዐጽመ መንሰከ አድግ ወሰትየ ወድኅነ። ወሶበ ተመውኡ ሕዝበ ፍልስጥኤም ተማከሩ ላዕሌሁ ምስለ ብእሲቱ ወአዖሩ አዕይንቲሁ ወወሰድዎ ውስተ ቤተ ጣዖቶሙ ወአስተርአዮ መልአከ እግዚአብሔር ቅዱስ ሚካኤል ሊቀ መላእክት ወወሀቦ ኃይለ ወቀተሎሙ ለኵሎሙ። ወበእንተዝ አዘዙነ መምህራነ ቤተ ክርስቲያን ከመ ንግበር ተዝካረ በዓሉ ለመልአክ ክቡር ሚካኤል ሊቀ መላእክት አመ 12 ለለኩሉ አውራኅ። ትንብልናሁ የሀሉ ምስለ ኩልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።